Hyia Nana Bonzo Kaku. Nana Bonzo Kaku mɔɔ tɔ zo nwiɔ, Awiebo Belemgbunli. Bɛmaa yɛ muala yɛdwazo, yɛdie muala. Obi atena ase. Bɛmaa yɛ muala yɛdɛnla aze, bɛmaa yɛ muala yɛyɛ nzo na yɛdie Nana Bonzo Kaku. Yɛfa zɔhane. Yɛbala asɔne ne mɔ amuala ase. Na sukpolɛ ne kɔ maa mraalɛ mɔɔ adole, ɛkɛfɛlɛ patriotic songs ne mɔ la. Meyɛ tenda. Eza mebamaa bɛadi amezo. Wonsom, wonsom, wɔnye nyimpa. Mebamaa bɛadi amezo, maabɔ me mo ansa na mafi gua. Membatendɛ dɔɔnwo na mekɛhɔ. Mekɛmpu bɛbɛ. Na yɛ mɔɔ gua aze ɛhye. Membatendɛ dɔɔnwo. Na meapɛ me edwɛkɛ ne sikalɛ. Na meahwe adwenle yeahɔ ninyɛne nsa pɛ anwo. Zɔhane ninyɛne nsa, yemɔ yɛɛ yɛto yɛ nye yɛnea ewiade amuala a, ɔmaa konle ne sesa kɛ aba maanle biala anwo a. Ninyɛne nsa: one, politics. Yemɔ yɛ eza amanyɛsɛm. Akee bieko a le chieftaincy, ahendisɛm, yɛɛ akee religion, asɔne mɔɔ kɛkala yɛdo ɔ bo la. Ninyɛne nsa ɛhye, dahuu bie fa mgbonde, konle nee basabasa ba ewiade a. Na kɛmɔ ɛnɛ yɛra asɔne ye abo la, me edwɛkɛ mɔɔ mebaha la mɔ, mebabɔ meanwo asɔne ne azo. Mebadua wɔ asɔne ne. Na mekɛ bieko nu na menyia podium bieko anaa forum bieko a, ɛleka mɔɔ ɔdi kɛ meka politics anaa chieftaincy la, ɔdaye noko meba address ye ɛkɛ ne. Na ɛnɛ deɛ mɔ, mebava me sɛmpa ne wɔ asɔne ne anu. Ɛsɔfo ɛha dɔɔnwo, yedu folɛ dɔɔnwo, kɛ na yɛnwu alehyenlɛ ne anu la. Na maa meda ɔ biala, mefa me noko mefi one renowned author, ɔle French author, bɛfɛlɛ ye Victor Hugo. Ɔdaye yɛɛ ɔhɛlɛle wɔ ye buluku ne mɔɔ ye title ne France ama mɔ se Les Lumières. Ɔhɛlɛle nu, literally ɔ bo a le kɛ The Lights. Ahanle. Ɔhɛlɛle nu kɛ yɛlɛ ahanle dɔɔnwo. Yɛsɔ bobo a, yɛfa yɛnea aze. Yɛsɔ lantern a, yɛfa yɛnea aze. Fluorescent tube, street light, car light, debie biala mɔɔ yɛsɔ la, ye muala yɛfa yɛnea aze. Edwɛkɛ, zɛhae kanea mɔɔ nzu biala bɛfa bɛmaa ye a, bɛmaa yɛwie, bɛmaa light ba. Yemɔ yɛɛ ɔtu asɔne ama folɛ kɛ yɛ muala, sɛ Methodist o, Catholic o, Action o, bɛ muala, yɛ muala Nyamenle ko tukunkyɛ yɛɛ yɛ muala yɛlɛsu yɛafɛlɛ ye a. Na ɔhanle kɛ, bie mɔ doctrine, kɛzi mɔɔ bɛsonle bɛ Nyamenle biala. Bie deɛ, bie asolo bie. Bie mɔ bɔ bɛ sa nu, bie mɔ butu, bie mɔ wowo bɛ sa nu, bie mɔ wowo bɛ gyakɛ. Noko yɛ muala, Nyamenle ko ala yɛɛ, yɛ muala heaven ko ala yɛɛ, yɛ muala yɛ preach yɛmaa yɛhɔ a. Yemɔti, and he was saying kɛ, yɛ muala yɛba practice kɛfɛlɛ religious tolerance. Bɛmaa yɛ muala yɛlie asɔne biala yɛdo nu. Ɔyɛ a bie mɔ se yɛmmaa asɔne biala bara ɔtɛnla ɛke. Kyɛkyɛ. Ɔti a mese, me invite asɔne ne mɔ amuala wɔ ɛke. Na meanyia kwane a matendɛ, madwu aze adeɛ. Ɔti a mehanle kɛ Kramo, bɛ muala bɛyɛle Kramo a, yɛlie yɛdo nu. Kpalɛ kɛ ɛzie me belemgbunli la, megɔlɛ asɔne ne anu a, megɔlɛ mɔɔ kɛ mebayɛ asɔne kɛ koyɛlɛ. Zɔhane asɔne mɔɔ bɛwusu azule nu a, mekɔ asɔne mɔ a. Daabi a bɛdabɛ kɛ na ɔmɔ kɔ asɔne sɛ kɔzua a bie. Yemɔti asɔne ne, bɛkpondɛ mɔɔ Victor Hugo meta aha kɛ asɔne biala ɛnle kpalɛ ɛndɛla bie. Na ɔmɔ yɛ muala yɛsonle kɛ kenle bie dedee yɛbahɔ ahenemane nu a. Yemɔti sɛ yɛlɛwo ɔti a ka wɔ, gyakyi wɔ ɛwo, na sɛ yemɔ yɛɛ ɔwo, na yɛba wɔ asɔne ne a, yɛahɔ ahenemane nu a, ɔti kɛ ɛmɔ yɛ asɔne. Sɛ mɔɔ ɔbɔ ɔ ti azo, sɛ mɔɔ ɔbɔ awa, sɛ mɔɔ yemɔ ɔgua nza, na yɛazo yɛavɛlɛ Nyamenle ne a, gyakyi mɔɔ yɛ. Ɛkɛ ne yɛdie yɛdi wa. Yemɔ yɛɛ ɔdoa yɛ a, kenle bie, ɔdaye ɔbahɔ, ɛvolɛ Nyamenle nu a. Na ɔyɛ ɔ nyane kyi la, yemaa yɛlɛ kɛ, yɛze kɛ Nzema yɛlɛ ɛvoyia. Yɛ ɛvoyia mɔɔ yɛdi la, yemɔ yɛ Kundum. Na sɛ Kundum ne kɛ ɔdwu zo, na yɛlɛbɔ kenle ne azo a, ɛnee mediema se, mangɔ mansɔ ye, maa mezi Kundum, maa menyɛ nzɛ, maa metwe me adwenle nzɛ maa ahɔ kɛ Israelites mɔ, mɔɔ ɛnee bɛwɔ bondage, na bɛvi bondage mɔɔ bɛlɛkɔ the promised land la. Bɛlɛkɔ bɔbɔ la, ɛnee bɛdi ɛvoyia. Bɛdi bɛ ɛvoyia. Na nzɔne ati a kɛ yɛmɛ yɛ ɛvoyia ne, yɛlɛbɔ kenle zo a, bɛse yɛɛ ɔle bosonsom, ɔle zɔhane kyɛkyɛ. Ɛvoyia ne, ɔ kɛ yɛdɔɔdɔɔ ne a, yɛkyɛkyelɛ ɔ bo. Sɛ Kundum dwu. Edwɛkɛ, kɛ Kundum dwu, mostly yɛdi wɔ October. Ɔle ɛvolɛ ɛbɔ ɛyia, yɛra do Nzema. Ɔti mɔɔ yɛyɛ a le kɛ we take stock. Yɛyia, ɔti a yɛ mra, yɛyɛ ɔkɔ amaa, na Nzemama mɔɔ wɔ maanle nu a bɛba. Na yɛdi ɛvoyia. Kɛ ɛvoyia mɔɔ yɛdi, mɔɔ yɛkpusu yɛ nwo yɛayɛ la yɛfa o. Nu a, yɛbɔ gua. Yɛka edwɛkɛ. Yɛnwu bɔ ɛvolɛ ne mɔɔ wɔ nu, mɔɔ bɛyɛ anwo boɛ. Bɛyɛ anwo boɛ la, ɛnee ɛvolɛ bieko, ɛvolɛ mɔɔ yɛlɛwolo nu a, yɛbɔ yɛ ɛbɛla boɛ, na yɛatutu ninyɛne boɛ. Yemɔti ɔyɛ a, yɛto edwɛne yɛsa bie mɔ. Ɛdawɔ mɔɔ wɔammɔ ɛbɛla boɛ wɔ ɛvolɛ ne anu la, bɛto edwɛne bɛsa wɔ. Mɔɔ, ɛnee sɛ ɛtane zɔhane mɔɔ ɛyɛ la, ɔyɛ wɔ nyiane a, ɛnyɛ bieko. Yemɔti eza ko yɛyia. Yɛfa sua ne anwo adwenle. Yɛwowɔ adwule, yɛtɔ dwule ezukoa. Yɛava yɛayɛ debie yɛamaa sua ne mpontu, anwo zolɛ. Yemɔti Kundum ne, ɔnle debie mɔɔ, ɔnle debie ɛtane. Ɔti mesɛlɛ asɔnema mɔ kɛ, sɛ ɔdwu zo a, bɛdabɛ bie mɔɔ bɛka kɛ yɛ Kundum ne ɔle bosonsom debie a, me nee wɔ ɛnyɛ adwenle bie. Yɛbɔ yɛ bo a yɛsi. Mpae mɔɔ yɛbɔ la, sɛ yɛbɔ mpae, yɛdayɛ yɛduma yɛfɛlɛ Nyamenle. Yɛze kɛ ɔdaye Nyamenle wɔ ɛkɛ, yemɔti yɛfɛlɛ. Yɛduma yɛbɔ Nyamenle duma. Yɛse ɔmɔ Nyamenle wɔ ɛkɛ. Ansaana yɛabɔ Azɛlɛ Yaba duma, na akee yɛabɔ yɛ dɛnla mɔɔ bɛhɔ la. Ɔyɛ ne, bie mɔ ɛlɛka kɛ yɛlɛsonle yɛ, this, ancestors mɔ. Yɛnzonle bɛ, yɛn-worship bɛ, we revere them. Bɛ nwo hyia yɛ, bɛsonle bolɛ bɛmaa yɛ. Yemɔti yɛgua nza ne yɛfɛlɛ bɛ a, ɛnee tɛ yɛ ti yɛlɛbɔ ye aze yɛamaa bɛ a. Ɔti a, sɛ ɛka bɛnwu ye a, sɛ yɛwo ralɛ a, yɛfa yɛto yɛ ancestors mɔ, yɛfa yɛto yɛ menli mɔɔ bɛwu bɛhɔ la. Ɔkile kɛ ahenle zɔhane ne, yebɔ ɛbɛla kpalɛ. Yɛngulo kɛ ahenle ne duma bɛavi wɔ ɛmɛ fule a, yemɔti a, yɛwo ralɛ a, yɛfa yɛto bɛ la. Ɛnee ɔkile kɛ yɛlɛsonle bɛ. Ɔti mpae mɔɔ yɛbɔ la, yɛbɔ yɛmaa yɛ mgbanyima mɔ kɛ bɛdi bɛ ezi, yɛnzonle bɛ, yɛ treasure bɛ, ɔle kɛ agudie, wɔ agudie la. Ɛnee mpae kpalɛ kpalɛ maa bɛ sisa. Yemɔti ɔnle kɛ yɛlɛyɛ, yemɔti yɛbɔ mpae. Ɔnle debie ɛtane. Yɛsɛlɛ kɛ Kundum mɔɔ yɛbali la, yɛkulo kɛ bɛba kɛ yɛkɔ zɔhane mɔti, maa mɔɔ kɛ kenle mɔɔ bɛyɛ bɛbɔ ye wɔ ɛkɛ la. Kenle biala bɛdabɛ bɛbɔ wɔ asɔne ne, kɛkala bie a bɛlɛbɔ, ɛkɛ awie biala si. Ɔti bɛka kɛ ɔle bozonle debie a, me nee bɛ ɛnyɛ adwenle. Akee mɔɔ yɛ mozi. Kɛ mebabiza mevi, yɛdayɛ asɔne maa mɔɔ yɛboa yɛ yɛkile kɛ. Mekɛ dɔɔnwo ne ala, mɔɔ le edwɛkɛ a, yɛboa yɛ yɛyia asɔne sua nu. Yɛ preach, yɛkile members mɔ. Members mɔ bɛde preaching dɔɔnwo, dawia yɛka yɛkile bɛ. Dawia bɛka bɛkile bɛ. Mɔti bɛsakyelɛ bɛ ye. Na ɔnle kɛ Luke nwonza ɛhye ɛhilele 12 apostles mɔ kɛ bɛhɔ na bɛhɔhye ɛkɛla bɛra. Mɔti mɔɔ mebazɛlɛ bɛ la le kɛ, ɛyɛ a bɛdendɛ bɛ sa bɛhɔ slums mɔ, ghettos mɔ, bɛtoa mgbavolɛ mɔɔ bɛvi yɛ ghetto ne, bɛvi yɛ slums mɔ, bɛdendɛ bɛ bɔ ɛkɛ. Ɔmaa mɔɔ dendɛ ne amuala kɛ asɔne sua ne. Na saa ɛkɔ ghetto ɛkɛ ne, na ɛkɔ ɛconvert one soul a, ɔdaye mɔɔ ɛconvert ye la, ɔbahɔ ghetto ɛkɛ, yeahwe bɛ muala yeara. Ɔti mesɛlɛ bɛ, ɔyɛ mgbavolɛ mɔ, bɛtoa bɛhɔ ghetto ne. Ɔyɛ se deɛ noko, saa Nyamenle ɛhilele, Jesus ɛhilele mgbavolɛ mɔ. Ɛkɔ a, dɔɔnwo ne ala, bɛbayɛ mgbane mgbane noko, ɔse, aya suku sɛki a, mutu nako. Ɔkɛ mbie ko, bɛmaa yɛnlea kɛ yɛ sa baha yɛ mgbavolɛ mɔ, mɔɔ sɛbio, bɛhwe bɛ nwo bɛvi zolɛ na bɛlɛbɔ ɛbɛla tantan la kɛ mbie. Anansa, yɛ sa ka nwiɔ ne a, ɔnle kɛ bɛ muala, bɛbahwe bɛ muala, bɛayia asɔne ne mɔ anu. Meda bɛ bɛlɛbusua ase. Megyinla bɛ gyakɛ anu noko, yɛɛ yɛbɔ egya, zɔhane, ɔ gyakɛ anu. Meda asɔne ne mɔ mɔɔ bɛyɛ ɛkɛ muala ase. Kɛ bɛbae bɔ, yɛɛ ɛmɛnɛ yɛde kɛ a. Bɛbagyakyi yɛ zɔ. Ɔyɛ na bɛkɔ asɔne a, aya bɛbɔ mpae bɛmaa abusua. Bɛbɔ mpae bɛmaa, bɛbɔ bie bɛmaa. Bɛmaa yɛnyia ɔlumua. Anwosesebɛ. Yoo. Kɛfɛlɛ long life. Yoo. Nee anwosesebɛ mɔɔ, nkola ne mɔɔ anwosesebɛ wɔ nu. Yoo. Eza ko bɛmaa yɛnyia nrɛlɛbɛ. Nrɛlɛbɛ ne mɔɔ ɔdaye Nyamenle na ɔbɔ maa yɛ, kings mɔ mɔɔ bɛli muala. Yoo. Ɔkpɔ kyikyi ɔmaa yɛ dɛ. Yoo. Na yɛva yɛli gyima. Meda bɛ ase dɔɔnwo ne ala. Yoo. Mekɛ dɔɔnwo ne ala, ɔyɛ ade, ahyendini, ɔyɛ ade mɔɔ ɔfa di wɔ hɔ. Na ɔnle kɛ Bible ne, even a complete book was devoted to kingship. Ɛkɔ buluku ko anu a, ɔka ahyendini nwo nkoraa anwo edwɛkɛ. Yoo. Yemɔ kile kɛ Nyamenle, ɔdɔ, bɛdabɛ bɛse Nyamenle yɛ ɔsi ɛhene a. Yoo. Nyamenle yɛ ɔsi ɛhene deɛ a, ɛnee Bible ɔ speaking against chieftaincy. Yoo. Meda bɛ ase. Meda bɛ muala ase. Bɛ mɔɔ bɛyɛ ɛkɛ muala. Bɔ nsuka mɔɔ bɛyɛ. Nyamenle ne ɔbɔ nwolɛ ɔwɔ maa bɛ, ka mɔɔ bɛva sua bɛvile la. Ɔwɔ ɔmaa bɛ mɔho, mɔho, mɔho. Akee fofolɛ, bɛyɛ ɛlubia. Na saa yɛkpondɛ bieko yɛvi bɛ ɛkɛ ne a, bɛnyia bie bɛamaa yɛ. Yoo. Mgbanyima mɔɔ bɛdi me nzi ne kola, aya bɛbɔ mpae bie bɛmaa bɛ, bɛmaa bɛ ngoane tendenle. Yoo. Nkola ne mɔɔ anwosesebɛ wɔ nu, bɛmaa bɛnyia ezukoa. Bɛmaa bɛdabɛ bie, bɛbahola bɛava azo, ɛyɛ ɔbomaa. Yoo. Meda bɛ ase o. Madam patriotic singer. Yoo. Baba mi dwanu wɔ no. So, CAC sɔfo maame, ɔdwane mɔ, ɔse, wɔnso, wɔnso. Dɔma ahorow, ɔlɛbɔlɛ ne, mmɔlɛ ɛlɛkɔ anwea. Ɔtiti abusua, ɛlɛ. Blanaba deɛ dwele fɛ koe, eh. Nzema today, yɛla manzema mra, Blanaba ne yɛ kesi manzeme deɛ mɔ, oh. Me fa me star bɛne, me blame so as well, darling. Me nyɛ, oh. Me fa me star bɛne, me blame so as well, darling. Me, me nyɛ, oh. yeah, yeah.